Јакшылар, бӱгӱн десе керектеримле Мёдлинг городто јӱргем. Кӧрӧр болгондый, солун мындый кызыл полосалар, ол велосипедный дорожка болор. Вот, мындый солун јараш город. Вот, эм десе кӧп ары-бери бичиктер кычыртырым. Ӱренер керек, эмди глазной капля алатан иш табыл келди. Нениҥ учун десе ол очки кийетен ӧй эмес. Је бежен јашка јууктап калгам. Но капля керек не. Ӧткӱре кургак бол калтыран деп айтыру кӧсниҥ, оноҥ улам десе врач ондый нелер бичип берген. Глазной каплялар, немецкий тилде ол Augentropfen деп айтыран. Вот ондый нелер алып келдим. Кӧрӧр болгондый, велосипедтер мында турчат. Солун чылап. Вот. Бу мындый јер. Бу городтыҥ ады десе Мёдлинг болор. Пригород Венаныҥ. Је бу десе неге тӱҥей не. Как Москвада не, Барвиха не. Эҥ бай, эҥ аргалу улус јаттыран јерге тӱҥей, оноҥ мындый кушту јараш јер болор. Вот. Австрийский алтаец телеграм-каналга подписываться эдигер. Јаан башпарактарды мынайда ӧрӧ кӧдӱригер.